Mwa ko ga ka tɛ yunung, ko yunung ra rangal da sege jɔgɔ mo. Yaga ga sé yunung, mi simi da nɔng ney, mi sɛl da na ka tɔk pyɛ de ya kana sé tɛ yi mo jeng bida mot wɛt ya. Yaga ano, bida da ney, yi si ney min mwa bata, mwa ko ga tɛ mi simi da ba nem ningin ya. Ko yunung, wot tanga hwo ya mo, yi fwey na murum. Yaga ano ma yɛla, yunung wot kyɛ ra ya fwey na murum. Tuhak, murum a tɔs nemɛ e fwara. Ko jeng de murum a tɔs nemɛ e fwara, ko e kyis kyam o pyɛ re, ko ba nɔng nemɛ e fwara. Da ne ni re yaga da ni siris, da ni mɔsɔ. Ko fwey a sogo, ko wa yel e ji fwara gwom mo. Ko jeng de fwey a yel e ji fwara mo, ko ne murum ni di ɛ kini ye a gwasa. Shɔ na vey, za mo wo a gwasa, ko ye za hom a mwa hin. Ha, bitang mwa ra za mwa, za mwa ra mwa hin a? Ko jeng de murum a vey, da ba nɔng nemɛ pyɛ, ko ne ni rangsal ngɔmɛn, kini ye a ni ngɔ pyɛ mo ya si yi wani, ko ngɔmɛn ye pyɛ mo ya si yi mwa hin. Ko fwey na wara, pyɛ mo ya si yi mwa hin, yaga ano pyɛ mo ya si nyang. Ko sey pyɛ mo ne murum mo, ko re nɛ, ko re yɛ tɔk tɔk tɔk. Yili ko yɛn a yɛ, virɛ tɛrɛ yɛn a pyɛ. Ga si hin ba no, ga si hin tara no. Ko tuhak murum a ba ye. A nɛ hom, tani je ram di yin. Ko ki mɛng ki nuhu, ga nyɔ, ga nyɔ, ga nyɔ, ga nyɔ, be kup sala vɛ zɔng e bek kɛ. Ha, ko murum a ye. Yin a koro sɛ no gwɔzɔng ano ɛ. Ko kin ba ki nuhu ano gwɔzɔng, kin tat ki nuhu ano gwɔzɔng, nyɔrɔk, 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 nyɔrɔk da ka gyɔrɔs mwa mwa. Ko murum a ye, pyɛ yɛ mot e mi ning hin yɛ nɛ hom, yi ki hi gwani. Yin ram, yin re yɛ wara. Ko ne ni ye gwasa kwa ka si hworo ji fwara. De bi tanga mwa hin, jeng de kwa nɔngɔt pyɛ mo, ko yɛ sɛ yɛ mwa yap, ko re yɛ yɛn jumɛ yaga yɛ wɛ mwa hin. Ko murum a ye, a mwa hin, nusu dam di wu. Murum a ga fwɛ de e pɔng mwa, fyɔɔ, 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 da shom. E simi da di mwa hin womo, da langta hɛ. Yaga ga rɛ nɛmɛ pyɛ mwa hwiri vi ɛnɛ. Ko fwey a yang murum, a hwo nara yɛ betong mɛ. Ir, kpa ye, na bi kpaksak hom vane, kaba bi kpaksak hom vane. Do tige mi vɛ nyɛn dam di nusu. Ko murum da shom, a vɔ a kaba betong fwey a tige bi kpaksak. Kwa hwɔrɔ wip kwa lak ma kɛ hworo jey. Kwa sa kono a si gyeng mwa hin da ta yi ji fwara mo. Kwa gyong, kwa gyong a di nusu mwa hin wɛt. Kwa ye mwa hin a wɛ, ko ney ni yang ɛ, ango, e mwa hin a wan da kwa ga nara hɛ pat, vɔgɔ hworo jey a ga pɛ tele ba te twe wɛt. Ko murum a lase yey, kwa lase yey, kwa lase yey ding ding. Ko na yang nemɛ, kyin ki sangal hin fwara mo zɔng. Yaga ano ney murum na sangal e fwara mo, ko ti yi ha nɛ ra pyɛ, ko nɛ ye ne re pyɛ mo, ke ni mɔhɔ gyat, tɛnga tɛng siri re mo de di murum e simi. Tala ya ra mo yi yunung a ye mo. Yin a wok nta ya ra mo mot a. Ko wɛt hin ba tong, kin ti ba tuyo, yaga wot a ti ba ningin ya mo shak, den wok yɛ. Bemako gara ne, jeng de pwɛl gwa nusu kal kal e jeng a yane, dora ra ya ye mo, ko ra dung sang a yɛn e re pyɛ re jam de be masa yɛ, e ji Lem Berom yaga yi sɛlɛ. Ko mwa gwa si tela, se wura ti ba mani ve hi mɛsɛng a be mot, jeng yaga kwey. Pɔlɔ mi hin tyang. Murum a si Murum TV.